والله العظيم يا غالي، شي مخزي إنه ناس هيك تخون بينا وتركونا لحالنا. يا أبو يحيى، لا، لازم ننشر، لازم ننشر. خلهم يعرفون شنو قاعد يصير بينا وبولدهم. هذول يعدون ولدنا. هم نايمين عند نسوانهم بالدولارات وبالفنادق وبسبع نجوم، ودحق ولدنا قاعد يصير بيهم، ولد العاهرات. صوت لابن عمي نجا بإعجوبة ويقول: "هذوليك الثانيين ما نعرف شنو، يمكن أسرى وما حدا لحقنا." وإذا تفوتون انتم منين؟ ترى كلنا نفس المصير، ها، كلنا منباعين يكون بعلمكم. والله العظيم لا تعالوا، الحظ يعني طالع على الباب، على الجبهات، الحظ طالع لنا، شوف الشباب. كلنا نفس المصير، والله العظيم ما عنا ثقيل، لا حد يفوت. والله لازم نتوجه على المستودعات، اخواتي، الرجال الأحرار الشرفاء، نتوجه على المستودعات. ويلعن ابوهم، والله القواد الفيالق ووزير دفاعهم الكلب عيشاكم واللي حاضنهم هم الهدف لنا قبل الكراد.